بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگ ءَ ایں۔ شاہی تبیں گوشداروکاں، ما شمارا حال بدئیں کہ مروچی رمضان المبارک ءِ 5 تاریخ ایں۔ 5 ایں تو ناصر ہو؟ جی ہاؤ۔ مروچی رمضان المبارک ءِ 5 تاریخ 1446 ہجری انت و مارچ ماہ ءِ 6، 2024 ءِ سال و روچ مروچی پنچ شنبے ئیگ انت۔ و من شمئے کستر شمئے ویلی قدیر واحد و اے دیوان ءِ پروگرام پروڈیوسر جلیل احمد، تکنیکی کمکار ناصر علی محبوب و گوں ما انجینئرنگ انچارج نصرت اللہ، سرجمی ءِ پروگرامانی نگرانی حمید شاکر ئیگ انت۔ منی گوں شما ہمراہداری بیتیں 4 بجہ 1 بجہ تک برجا مانیں۔ و اے درمیان ءَ مئے نشریات ءِ توکا کسانیں خللے اتکا و آئی ءِ سبب کمکے ہرتنگ پوائنٹ خرابی۔ بلے انجینئر ناصر علی محبوب ءِ سروکی ءَ آ مسئلہ ءَ را گیش و گیوار کنگ بوت و نوں منی ہیالاں آواز شمئے کرا صاف و سلہی ءَ پیداگ انت۔ نوں شما مارا ہم حال دات کت کن ئے کہ آواز صاف و سلہ انت و شریں وڑے ءَ شمئے گوشانی ندر انت، گڑا ما ہم سرپد بیں کہ آواز سلہی ءَ شمئے گوشانی ندر انت و شما ہم گوں من جوڑ ات کت کن ئے 0852411779 ءِ سرا، 0852411779 ءِ سرا۔ و ہمے دابا دومی نمبر انت مئے 03318117465 ءِ سرا، 03318117465۔ و یقیناً رمضان، ماہ رمضان ءَ شیڈول مٹاہگ باں، بجلی ءِ شیڈول بہ بیتیں یا کہ دفتری اوقاتانی شیڈول بہ بیتیں یا اسکول و کارجاہانی اوقات بہ بنتیں، آ مہلو کنگ بنتیں و بازیں جاگہاں مردم شپاں آگہ انت و خاص کر شہرانی توکا، کراچی ءِ توکا مردم شپ نندی کن انت و روچا واب انت۔ بلے واب ءِ راستیں جاگہ شپ انت و کراچی ءِ توکا ہم انچیں مردم ہستیں کہ آ شپ ءَ پہ وہد وسپیت و سہب ءَ پہ مہلہ و پاد کیت۔ و باز انچیں مردم ہستاں کہ بے وہد وسپاں، بلے کوکار و جاک شہر کراچی انت۔ و ابید کراچی ءَ چہ مرچی باندا تربت ءَ ہم سانو ءَ سر زرتا کہ تربت ءِ توکا مرچی باندا نشتگ انت گونڈیں گوگاہیں زہگ۔ آئی ءِ بنکی سبب ہمے شومیں موبائل انت کہ موبائل و انٹرنیٹ کہ ہستیں، گڑا وٹس اپی دیوان جمدارگ بوگا انت و یکے دومی ءِ گوما انٹریکشن انت، یکے دومی ءِ گوما اسٹریک انت، یکے دومی ءِ، چی گوشنت، اسٹیٹس ءَ چارگ انت، یا کہ فیس بک آئی ءِ گوما نزیکی انت، یا کہ انسٹاگرام و ٹیلیگرام ءَ آئی ءِ گوما انٹریکشن و نزیکی انت۔ بلے اے یک ردیں بدیں، یک غیر رسمی، غیر اخلاقی، غیر چاگردی یک عملے۔ او ایشی ءَ چہ اجتناب بکن ئے، ایشی ءَ چہ وتارا برکین ئے، ایشی ءَ چہ وتارا بپہریز ئے۔ ما کائیں نوں چندے دانکانی نیمگا۔ رحمدلی و مہر و دوستی۔ مئے پاکیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرا تا پاداں پہ مردماں یک رحمتے ات۔ آ گوں وتی لوگ بانک و کارداراں وش اخلاقی ءَ پیش اتک۔ آئی ءِ گوشگ ہمیش ات کہ شریں مردم ہما انت، شریں مردم ہما انت کہ آ گوں وتی لوگ ءِ مردماں شری ءَ پیش بئیت۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ گوشیت کہ من تاں 10 سال ءَ واجہ ءِ کرا بوتگاں، بلے آئی ءَ من ءَ اینچکیں نہر و اکلے ہم نہ داتگ۔ آئی ءَ مدام گوں نرمیں زبان ءَ گپ جت، گپ و تران کتگ۔ کس ءَ را ہرابے نہ گوشتگ و پہ کس ءَ بددعائی ہم نہ کتگ۔ آئی ءِ تب ءِ تہا بہ درشکی و ترندی نہ بوتگ۔ ہرابی و بدی ءِ بدلا ءَ گوں کس ءَ ہرابی و بدی نہ کتگ، بلکیں صبر و ہوپار و درگزرے کتگ و بدلا گورا آئی ءَ نیکی یے کتگ، آئی ءَ گوں چکاں مہر و دوستی کتگ، آہاناں کٹا کتگ، بڈا کتگ و لیب داشتگ۔ آئی ءَ گوشتگ کہ ہمے، آئی ءِ گوشگ ہم ہمے بوتگ کہ وہدے کہ ترا اللہ و اللہ ءِ رسول ءِ سرا ایمان ہست، تہ چکاناں وتی واسطہ آسراتی ءِ سوب و رحمت بلیک۔ مڑاداراں، چندے دگہ دانکانی نیمگا کائیں، وہد ہم کم ایں، شما ہم گوں من جڑگ لوٹ ئے، شمئے پہ جڑگ ءِ واسطہ نمبر ارزان اتنت، ما گوشت انت، بلے چندے گوہریں دانک۔ رجانکے کہ القرآن ءِ کہ اے ایمان داروکاں، شمئے سرا روچگ ءِ دارگ المی و ہژدری و پرز کنگ بوتگ۔ ہمے پیما چہ شمارا پیسر، چہ شمارا پیسریگیناں پرز کنگ بوتگ ات، تاکہ شما پہریزگاری ءَ وتیگ بہ کن ات۔ سورہ بقرہ، آیت نمبر 133۔ اگاں روزیگ چہ عقل و دانائی ءَ برستیں، گڑا دنیا ءِ سرجمیں جانور و بے عقلیں مردم شدا کشتگ اتنت۔ واجہ علی مرتضی گوشیت، مردماں اگاں سیت دات نہ کن ئے، پائدہ دات نہ کن ئے، نپ دات نہ کن ئے، گڑا تاوان ہم مہ دے۔ اگاں وشحال کت نہ کن ئے، گڑا پریشان ہم مہ کن۔ او ہمے پیما اگاں توسیپ دات نہ کن ئے، گڑا مردمانی باپشتا گیبت ہم مہ کن۔ تو اگاں لوٹ ئے کہ وتی گروناکی ءَ بپروش ئے، گڑا وتی ہما چاگرد ءِ نیزگار و بزگراں، دہکانکاراں سلام بدے و گلائش اش بکن۔ ہرچ لوگے ءِ تہا جنیں آدم ءِ سرا سکی و زوراکی یے بہ بیت، آ لوگ زوت تباہ و برباد بیتیں۔ اے سرجما رجانک انت و رجانکار عبدالواحد وداریگ۔ مڑدراں رویں یک پربندے نیمگا، پدا کاہیں چندے انچیں اسلامی گپ و ترانانی نیمگا، پرچہ کہ ماہ رمضان، ماہ صیام، گناہانی سوچگے ماہ انت و یقیناً ما جہد کنیں کہ شمارا ہم نپ و پائدگی برسی، شما ہم وتی گناہانا بسوچے، شما ہم وتی گناہانا خلاص بکنے، چوشکہ کجام انسانے بہ بی یا گنہکار نہ انت، بلے اللہ ءِ رحمت انچو پچ انت، انچو رچگا انت کہ اللہ تبارک و تعالی گوشی، اے ماہ رمضان پہ مردماں گناہانی ہلاس کنگ ءِ واحد ذریعہ انت۔ و ایشی توکا یک انچیں شپے کہتیں کہ آ شپارا گوشاں لیلۃ القدر شپ۔ و لیلۃ القدر شپا، لیلۃ القدر شپا یقیناً ہر ہما مردم کہ آ نندیتیں و ہمے تاکیں شپاں، تاہیں شپاں، گڑا اللہ تبارک و تعالی آئی ءَ را 83 سال ءِ عمر ءِ ثواباں دنتیں۔ 83 سال ءِ عمر، یک سالے ناصر 12 ماہیں۔ یک سالے 366 روچیں۔ نو یک سالے چنت گھنٹیں نوں بوشے۔ نوں وتی حیال ءِ بورا بتاچین، اگاں تو زانئے من ءَ بگوشی گوں، بلے اگاں کسے بہ زانتے من ءَ بگوشیتے گوں، گڑا بے ثواب نہ بی۔ رویں یک پربندے نیمگا، پدا کائیں گوں شما ہمراہداری کنیں۔ جست نہ کٹاں، اگاں شما من ءَ منٹاں گوشے گوں، من سیکنڈاں جست کیں، گھنٹاں گوشے گوں، منٹاں جست کیں، منٹاں گوشے گوں، سیکنڈاں جست کیں، سیکنڈاں گوشے گوں، ساعتاں جست کیں، ساعتاں گوشے گوں، گڑا درستاں جست کنیں۔ بلے سوال نہ کٹی، نوں گوشداریں جوانیں پربنداں۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگ ءَ ایں۔ شرپداراں، یقیناً وہد پاس وتی گڈی سیمسرا ہمسر بوگی انت و بہ بخشیت کہ ما کمکے دزگٹیں گوں کاراں دزگلائش انت، پمیشکا مئے گوں شمئے انٹریکشن شریں وڑی ءَ بوگا نہ انت و شما ہم گوں ما جڑت کت کنے، 0852411779 ءِ سرا ایوکا 10 منٹ پش کپتگ انت۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکیں دلپراہ و سکیں سکی انسانے ات و آ چہ درستیں مردماں گیشتر سکی تر ات۔ کسی ہما جائزیں سوالے بہ رد نہ کت۔ یک رندے یک مردمے آئی ءِ ہزمت ءَ آئی ءِ کرا اتک و حاضر بوت، تاں دیستے کہ واجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، واجہ ءِ ہما رمگ تاں دور دور ءَ شتگ و شنگ و شانگ انت۔ گڑا آئی ءَ گوں واجہ ءَ دزبندی کت کہ منا اے رمگ ءَ بدے۔ واجہ ءَ درسیں رمگ مرد ءَ را دات۔ وہدے آ وتی ہما تمن یا قبیلہ ءِ مردمانی کرا ہردینکہ شت، تاں آئی ءَ آہانا گوشت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزنیں دلپراہیں، ہمینچو ہمینچو باز دنت کہ وتی ہما جند ءِ مفلسی ءِ پرواہ ءَ نہ داریت۔ یک رندے چہ بحرین ءَ بلکن ہما خراج ءِ زر اتکنت و انچو باز اتنت کہ پیسرا اینچو زر بہ نیاتکگ ات۔ آئی ءِ حکم ءِ پدا ہمے زر مسیت ءِ پیشگاہ ءَ ایر کنگ بوتنت۔ وہدے چہ نماز ءَ فارغ بوت، درسیں زرے مردمانی سرا بہر کتنت و وت وتی ہما پچی چنڈتنت و پاد اتک و شت۔ واجہ ءِ سخاوت ءِ اے حال ات کہ گوشتے کہ اگاں منی گورا احد ءِ کوہ ءِ بروبر ءَ سہر بہ بیت، تاں من آہان ہم روچ ءِ تہا حقداریں مردمانی سرا، یک روچے ءِ تہا حقداریں مردمانی سرا بہر و بانگ کناں۔ یک رندے دگہ یک مردمے آئی ءِ ہزمت ءَ حاضر بوت و ساڑی بوت و ہمے گد کہ واجہ ءَ را پر اتنت، چہ واجہ ءَ ہمے گدے لوٹتنت۔ تہ واجہ ءَ وت کوہنیں گد پر کت و وتی ہمے گورے گد کشت و مرد ءَ را داتنت۔ ہر وڑا کہ آئی ءِ دست ءَ بوت کت آئی ءَ۔ گڑا آئی ءَ ہر مردم ءِ جست پورا کت، سوال پورا کنگ ءِ جہد و کوشست ہم کت۔ باز وہدا وامے زرت و مردمانی ضرورتے پورا کتنت، آ وت شدلاپی ءَ وپت، بلے دگراں ورگی وارینت۔ آئی ءِ زند ءِ تہا یک اے وڑیں مثالے نہ رسیت کہ آئی ءَ کسے ءِ سوال رد کتگ و ہر چیزے کہ آئی ءِ کرا بوتگ، آئی ءَ سوالیاں نہ داتگ۔ مڑداراں، زکیں روچا مئے گلیں گوشداروک شمع مسکین ءِ کلوہ اتکگ ات، ورسائٹ بوتگ ات، جہد کنیں کہ آئی ءِ روان داتگیں موبائلی کلوہ بواننت و شمئے اگاں ٹیلیفون لگنت و یقیناً دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ بنت، بلے بنداتا رویں شمع مسکین ءِ روان داتگیں زکیں موبائلی کلوہ ءِ نیمگا۔ شاید بہ گوشداروکاں، شمع مسکین گوشگا ایں کہ دائما وشیانی تہا باتے، آمین ثم آمین۔ دو سے روچا مراگش گوشدارگ موہ نہ رستگ و نزاناں مراگش بوتگ کہ نہ بوتگ و رمضان شریف ءِ مراد بادی، مبارک بادی ما بنداتی روچ شمارا داتگ، بلے ریڈیو، یوٹیوب ءِ گوشداروکاں مبارک، مراد بادی یا مبارک بادی دیاں۔ چہ منی نیمگا کلیں جہان ءِ مسلماناں رمضان ءِ بابرکتیں ماہ مراد بات۔ دعا انت کہ اے ماہ پہ درستاں نیکیں مستاگی بہ بات۔ اللہ شمئے عبادت، روچگی، تلاوت و دعاہاں وتی درگاہ ءَ قبول بکنت، قبول بکنت۔ ہرچ بندگی یے ہست زوت آجو، ہرچ بندی یے ہست آ زوت آجو ببات و ہرچ نادراہی ہست اللہ زوت جان دراہی بدنت۔ ہرچ بے اولادے اللہ آئی ءَ را نیکیں صالحیں اولاد نصیب بکنت، نصیب بکنت۔ ہرچ بے روزگارے اوست آہاں بر سر روزگار بکنت و شمئے نیکیں ارادہ، واہشت و ارماناں زوت پیلو و سرجم بکنت۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جی، آمین بات و انچوش بات و شمئے ٹیلیفون مارا پکار انت، 0852411779 ءِ سرا۔ ہردینکہ شمئے ٹیلیفون کاہاں دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ بنت۔ جی، بنداتی ٹیلیفون ءَ ہوار کنگ ءِ جہدا کنیں۔ چاراں کہ چہ کجا چے گوما ہمراہداری کنت، بلے ٹیلیفون سدگا انت مئے دوزواہانی، برے برے انچو بیتیں کاردامیانی ایشو بیتیں کہ ٹیلیفون سدنتیں اور چما چے رونتیں۔ جی۔ شما ٹیلیفون نہ آگا، بلے ٹیلیفون کہ کاہاں دیوان ءِ براہ جوڑ کنگ بنت۔ یقیناً جنید نور شاہی تمپی وتی وسیں جہد کنگا انت، حیدر علی ہم وتی وسیں جہداں کنگا، بلے حیدر علی منی الان رمضان گوش نہ داری، دزگٹ بی۔ او پیر بخش ناز واب ایں، آ گوشی من ہم ریڈیو گوش نہ داراں، عبدالباقی من دیتگا گوشتی، من سک گٹاں، من گوں بازاری کاراں، وتی دپ بوجے گوں سہرے، سامانانی زورگا گپت و گیرا گوں دزگلائشاں۔ و بہرحال ما وتی گلیں گوشداروکانا بگوشیں کہ شما مارا مئے گوما جڑت کت کنے۔ مئے گوما جڑگ ءِ واسطہ مئے نمبر انت بازار زان۔ جی، السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ جی، جنید جان، آواز پیداک ایں شمئے کرا؟ جی، ماشاءاللہ، گوشاں مئے سر بوگ ءَ۔ جی، ساپ انت، سلہ انت و وش وش ءَ شمئے گوشانی ندر انت۔ بگوش چے گوشگ لوٹ ئے ماہ رمضان ءِ بابرکتیں ماہ کہ اولی عشرہ رحمتانی انت کہ رحمت مئے سرا گوارگا انت و یقیناً مرچی کم کہ موسم ءِ تہا بدلی اتکا، گرمی ہم اتکا، بلے آ ڈولیں گرمی ہی نیست انت کہ ما بگوشاں کہ مارا تورناک انت، تورینیت و دومی نیمگا پدا نوں ہفتگے چہ رند یک گرمی ءِ کسانکیں لہرے ہم پیداگ انت، بلے کیچ بہ بیت، گرم بہ بیت، چوش نہ بیت۔ تو چے گوش ئے؟ او، ٹیلیفون، ٹیلیفون ہمراہداری نہ کنت۔ ہمراہداری نہ کنت، پرچا یاری نہ کنت ٹیلیفون مئے گوما، بلے برے برے ای ڈول ہم بیتیں۔ جنید نور شاہی تمپی گپ جنگ لوٹیتیں گوں وتی گوہاروکانی ہمراہیا۔ نشتگ انت و مارا گوش دارگ ءَ انت و یقیناً دبوج ءِ ہم تیاری بوگ ءَ انت، پرچہ کہ مئے گچین وہد پاسانی ردا اے وہدی بیگاہ ءِ ساعت 4 بج قریب انت۔ نوں 4 بج ءَ یقیناً زالبولیں مئے مات و گوہار گوں ہمراہ مئے پیریں بلک و کسانیں ورنا و نوجواناں کہ آ ہمے سوڑگ ءَ انت، ہمے جوڑگ ءَ انت، ہمے تیاری ءَ انت، ہمے گردش ءِ توک ءَ انت کہ ما مرچی دبوج ءَ چی بریں۔ یکے گوشی کہ سموسہ شر کنیں، یکے گوشی قیمہ والا سموسہ شر کنیں، یکے گوشیت کہ نا رول شر کنیں، یکے گوشیت نا چھولے چاٹ شر کنیں، یکے گوشی مرچی کٹگا من کپ کنی، یکے گوشی ہمے کہ تیجگ و سرداں ہاں۔ بلے شن وہد نیاتکا، بلے پدا ہم مردم زورنت، سیزن ہے، سیزن ہے، ماہ ہمیش انت و یقیناً ہر لوگ توکا ای چیز موجود ایں۔ جی، السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام۔ جی، بگوش جلدی کہ تئی ٹیلیفون سک کٹگا۔ جی، للا جان، باز وش اور ڈولدار پروگرام اور تئی کستن کہ قرآن و حدیث روشنائی گپاں تو کارے مارا سر کن مئے دل باز وشی اور سکون رسی۔ جی، جی۔ مئے دل پر انچیں سردیں تاہیرے رسیتیں۔ جی، لک منت وار، لک منت وار۔ یقیناً ریڈیو ہم شما گوشدارے، شمارا تاہیر رسیتیں۔ ماہی انچیں کہ مردم گوشی ہر ماہا ہما مناسبت گپاں بجان۔ و مئے ہم جہد برجاہ انت کہ ما ہما مناسبت ءِ سرا گپ بجنیں و شمئے ہم صلاح و شور مارا پکار انت کہ شما چے لوٹے، شما ہر چیز لوٹے، ما ہما ڈول کنیں، پرچہ کہ ریڈیو ہما وقت گوں شما گون انت۔ گوں ہمے گپ و گالاں لوٹیں چہ شما چے اجازت، انشاءاللہ گوں نوکیں پروگرامے ءَ گوں شما دوچار کپیں اور بالترتیب مئے پروگرام یوٹیوب چینل ءَ اپلوڈڈ انت، شما اودا چارت کت کنے، گوشداشتش کت کنے، بلے چارگ ءَ پوٹو و گوشدارگ ءَ گوش لوٹی، نوں دوئیں شما چارگ ءَ چم و گوشدارگ ءَ گوش۔ او بلے استیں مئے پوٹو اود توار ءِ ہواری ءَ، گڑا شما ہمود ءَ مئے پروگرام ءَ سلہی ءَ گوشداشت کت کنے۔ اللہ ءِ گنجیں رحمتانی باہوٹ بات ئے۔